Ahí en las bocinas. Prodigio. Cuenta la leyenda que vinieron desde Aztlán guerreros fundadores de la gran Tenochtitlan. En el bello islote el prodigio sucedió. El señor Huitzilopochtli el lugar les señaló. En medio del gran tulaje, el señor Huitzilopochtli la señal hizo llegar. En el bello islote el prodigio sucedió. El águila y serpiente el lugar les señaló. La actitud, mente y conciencia, y el acecho del guardián, disciplina del guerrero de la gran Tenochtitlan. Teocuauhtli. Huan omoanqueh aztecah, huan xitlaltin tlaltemitztin oquimpanahuiqueh, huan ye ipan ohtli nozo cuan mocehuiaqueh. Oquinyolicihuilti teoyohuentli, onacizqueh campa ye inchicahualiz huan intlatlamatiliz. Onmocaltehualtiani, intlaltocayo quinhueyiliani. Y la tribu azteca tomó su camino, y dejando a su paso paraísos y yermos, al trajín de la marcha o en la corta estación, se agitaba en la mente la promesa divina de llegar al paraje donde con brío renovado, con su fe milagrera, asentaría sus lares, extendería su imperio. Huan tlaixtlalli tlalli nontica oquichiaya, mahuiztic calani ipan onohtani, teotl ihuan tlacatl necoc tlazohtlaliztica, inic neltiazquia tlahtolli huel chihualli ompa Aztlan. Y el paraje esperaba en silencio su momento solemne en donde el mismo ver reunidos Dios y hombre cordiales, y cumplir la palabra jurada en Aztlán. Huan oahcic tonalli, huan amo ye tetl oixqui ocualmamahtaya, yeceh yehua centetl yolqui, Teocuauhtli. Ca tlacpac xoxoctic ilhuicac otemoc, tlalnahuac nanahuacpa inic tlacah quinnotzaz, huan quinmacaz intlatquiuh, tlein intlalnan yancuic o queh nezcayotic. Tlalnan cuauhtlie, ixquich hueyi mahuiz yoli inezcayo, pampa aic mocazcahua in azcac xaxahual. Nican huel chachalaca timomahuizquetza, ca ichalcayo ticpetzoa ichalcayo. Iyollo aztecatl paquizca momati, queh noteh mixticpac, nozo cuauhtitemo, tonqui xotla ipan ohtlohtlalli, icpac motenoch onamohto.